Romans khanakdem 12. Khoina gui yo, Khanpukhia khim gen nakon, kaning hung pa na gui lhu su, nami pumsa su Khanpukhi no ayum hnia thengthap ne, khing sia khoi na do thak ka ap wo. Shin su, nami bi khina mum kha lam mong ma la, khoi na na ka kak si. Khomdek khang gui amoya ka ka tu wo, Khanpukhi no i hok khaya, nami ngai tu vai phi ning thong pe gui so. Sun kona Khanpukhi amlung duk khai la, nik khaya apeng van su i hok khaya bi lo vai among, nami mat lok khai. Khanpukhi no kei on, ka khing kha sia bo khok nakon, ana om pui su ka mat si. Sing ke se nami om ka tuk sang amo, nui pai tu ba khaya, ka nami ngai tu en vaya, nami van kaning pien na gui si. Khanpukhi no aning pet gui nami yum nak phe phe on, nami mat la mat nu dong une, ang hninga ngai wo. Pum tumat ung kut kho gui ak da om ne, ami mat phe phe ung, ami bi lo vai phe phe om si. Asuk khaya mik mi phi mi kak si. Mik mi su ak da ya mi ke ne, Boi Khrita pumsa tumat ung ang ke tumat tu ya mi kak si. Khanpukhi no phi, mi tung mang vaya, ka teng sia msum na a phe phe, na pe gui si. Profet, mi bi hning ung, mi yum na ik khu a om a tenga, mi bi khin si. Khang he gui, mim te tu hning ung, mim te tu khai. Mim te hning ung, mim te khin si. Khang he gui, yuk tha mik be tu hning ung, a sun gui su mik be tu khin si. Mi pet hning ung, ming lang kha tu khin si. Khong mang sia mi kak ung, ak nipi ya mi bi khin si. Khang he gui a khana, mi ni ung, ye kai ne, mi bi khin si. Khang he gui, nam hi na kung, ng she na ka om in su. Ak shek kha phung thui ne ne, nik si phung su ak khang te kak pang a. Tumat la tumat su, phoina la, pai na ya mo ya, ye na tu une, khang he su, nami mat a mo kham sui tu wo. Kum dam en une, mum kha theng a hu lo na la, Boipa ya khut bi na kung, tha shat wa. Nami ngai u nak no, ning ye kai sak gui so, khui kha nak nami ot lo sang ung, mlung shoi une, nami tai gu na kum dum in wa. Lhu sia Khanpukhia khang gui su, nde tu une, khin gui su, nami ima do khang tu wa. Ak she ning om na gui si a van su, Khanpukhi no khriham a be vaya tai gu pe wo. Ngami khriham be gui ne, kok phun in gui vaya thu tu wo. Khang he gui ami ye kai sang ung, ye kai tu une, ami thui se sang ung, thui se tu u. Khang pang on, ng khot ne om wo, khang he gui a khana, kho sha ne ngami a mo, nami mat pi sia kong ngai in wo. Khang hun gui on, ng khot wo. Nik shek kha na gui si, kok shek kha in na ba gui wo. Sun te, khang gui no, ami nik kham sui tu te vaya, tha na wo. Sun kona, khang pang van on, dim di se, khing om shom vaya, ak nipi ya, bi lo wo. Hoi na gui o, phu ka tu wo, Khanpukhi no phu tu so, sang sim ung Boipa no, phu tuk su kei a khut a kak si, ka mat no phu ka tuk khai sia pien si. Sang sim no, na ga gui su e am soi lo ung mbe to, tui asha lo ung tui tu to, sun a kak ung nang no ani a luk khana meksa na tai khai sia phi pen si. Ak she kha no ka ning nung su, ak ni on ak she su nung a.